You just go fishing, ƀiălah khân ay saơ mah. But then you see gold. Năng ai măng ai nây mâu lĕ bĭch ôh. And that night you cannot sleep. Mâm mơ hê lah. What do you think? Lah ueh ma Kôranh Brah. Do you give thanks to the Lord? Ƀiălah ơi khay dê. Give thanks to the Lord. Ăn ngai ya. They give thanks to the Lord. Tại sao? Why? Bởi vì cái điều chúng ta đi ngày hôm nay không phải là đi tìm vàng. Because when we go over there, we don't look for gold. Chúng ta đi tức là đi vacation của gia đình thôi. Because we just go on a vacation. Là gặp một cục vàng cho gia đình chúng ta. But then we see gold. Làm sao mà mình không vui được? We can be so happy that we found gold. Mỗi ngày chúng ta cắm đầu với công việc. 'Cause every day we go to work. Mà ngày hôm nay chúng ta được thay đổi bởi vì cục vàng cho gia đình chúng ta. And then we're gonna think that we change our life if we see the gold. Được thay đổi mỗi sự. Ri phung rmăk biăp tâm ban đŏng. And then the shepherd, the same thing. Nau rêh nsing khân păng geh nau rgâl ngăn ngên. Their life have changed. Khân păng tâm rnê ma Kôranh Brah. They praise the Lord. Khân păng mâu nsrông ôh. They not just stop right there. Trong 20. Verse 20. Phung rmăk biăp plơ̆ sĭt, tơlah saơ nau khlay nây. Tơlah plơ̆ sĭt, khân păng plơ̆ sĭt ma nau maak lah nau rngot? The shepherd went back to their sheep. Were they sad or happy? Plơ̆ sĭt tơlah saơ Kôranh Brah, khân păng saơ, plơ̆ sĭt ma ngih vâl ma ndŭl mpôl păng, khân păng saơ ma nau maak lah nau rngot? When they went back to their family, do you think they're happy or sad? Maak ngăn ngên. They rejoicing. Tâm rnê ma Brah Ndu mâu dứt. They praise the Lord continually. Hên kăl e hăn wăng kasa. Before we go. Hăn joi wăng kasa tâm kơho lah nhuăl. When we Người Việt gọi là con trút đó. Chào hai đây trong đó mà con. When we go hunting, Joi 2 nar du pơh mâu saơ. We go 2 days, 1 week, then we found. Tât ôi ri hăn jao trong a nây sĭn mâu geh bar lŭm. And then that day, we go and then we found the next. Tăch ri geh 5 triệu. And then we found, and then we sold it for 5 million. Bar nau, ôi nau. And we were so happy and we danced around that tree. 2 tuần không có gặp con tê tê. 2 week, we never found one. Mà một ngày đó gặp hai con mà bán được 5 triệu, anh em chúng tôi làm múa xung quanh cái cây đó. But then that one day that we go hunting and we just found it right there. Rất là vui. And we were so happy. Ngày hôm nay cũng vậy. The same thing today. Người chăn chiên. The shepherd. Họ rất là vui mừng. They're very, very happy. Không chỉ thấy bầy chiên của mình. They not just see their sheep, Họ thấy Chúa Giêsu Christ. But they see Jesus Christ. Saơ Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Nơm. They see the Messiah. Khân păng saơ Kôranh Brah mâu rngot ôh, mâu ŭch tay, sĭt ngă i hia, mân i hia, ôh, mâu ŭch biăp. When they heard, they don't just walking around and ask each other, "Are you okay? Are you good?" Nhưng khi mà người ta hỏi, But then when they ask, họ mở mắt ra vui lắm, they open their eyes and so happy. Mừng lắm. They're very rejoiceful. Sự vui mừng không bao giờ kể được. They rejoice never under. Nau maak mâu dơi rai. The rejoice is forever. Nau maak mâu dơi têt. Nothing can compare. Kôranh Brah ăn ma khân păng saơ kon brah kon yang. Because God has given them the true God to see the glory one. Mông nar aơ lŏng oh nô. Today, brother and sister, Tâm mông nar aơ nê, on that day, mâu knŏng phung rmăk biăp dơm ôh maak. It's not just only shepherd that are Lĕ phung tông păr tâm ƀon peh kalơ. All the angel above, Dŭt maak phung mân ngên. And they rejoice the same. Tơlah he maak jêh, if you're joyful, mâm he ri tâm rnê ma Kôranh Brah ma nau mprơ. How do you live? You praise God with worship. Tâm Nau Brah Ngơi Lăng, ndrom sƀŭt Nau Mprơ, kô̆ 104, trong 33 lah. In Psalm chapter 104, verse 33 said it like this. Gay mri tâm rnê ma Brah Ndu ăp nar tĭng tâm ban tâm nau lah kra. Dah nar gâp rêh, gâp mra mprơ ma Brah Yêhôva dah neh. Dah nar gâp hôm, gâp mra mprơ tâm rnê ma Brah Ndu gâp dŭm nây. To honor God every day, I will sing to the Lord all my life. I will sing praise to my God as long as I live. Ơ oh nô. Brother and sister, Mông aơ. This morning, gâp vah vơl ma lĕ rngôch phung chroh. I ask all the congregation, mâm nau rêh jêng he ăp nar tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah đŏng mâu lah mâu? How is our everyday life? Do we praise God? Nau rêh jêng he ta nar geh đŏng nau chroh. A lot of us over here are believers. Hăn ngih Brah Ndu đŏng. We go to church. Tâm rƀŭn đŏng. Go to church. Mŭñ mprơ đŏng. We sing. Dù cái miệng chúng ta hát tôn vinh Chúa, our mouth will sing, praise God. Nhưng lòng chúng ta đầy nặng nề. But our heart is so heavy. Khă tơlah nuih n'hâm bŭr mbung he mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah, ya nau jŭk jêr, nau geh găn, he knŏng nhhơ bơh dih dơm nau rêh. But when we praise God, we only praise Him by our mouth, but we don't praise Him by our heart. He hăn nhar rƀŭn mbơh sơm ta ngih Brah Ndu he geh măt dơm, ya nuih n'hâm he mâu êng so mâu geh nau Brah Ndu. We go to church, we just pray if people pray, but our heart is so empty. He hăn ta ngih Brah Ndu nuih n'hâm he so, nâm bu he sa mâu kah. He uê ndơ sa ma huêng, ndơ sa ma nai sa, lah mâu kah. Hăm ma gơ mong huê mĭn. Sometimes, bún bò Huế. If I don't like bún riêu, I like bún bò Huế. Lah bún bò Huế mâu kah ma bư cơm sườn đặc biệt. If the bún bò Huế is not good, I will go eat, đó là để thỏa lòng của đời này. That is the life that we live for today. He mâu gĭt hôm ta mâu jêh. We don't know what tomorrow may bring us. Chúng ta, mỗi người chúng ta, everybody have every day. Hãy chuẩn bị tấm lòng mình để gặp Chúa giống như người kẻ chăn chiên ngày hôm nay. Please prepare your heart just like the shepherd did. Chúa không bỏ rơi mỗi một người chúng ta. He will never leave us. Chúa luôn yêu thương và ban chúng ta là Con Đức Chúa Trời, là Chúa Giêsu Christ. Đó là món quà tặng cho mỗi người chúng ta. God has already given His only Son, that is Jesus Christ. John chapter 3, verse 16. Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh ntu. For God so loved the world. Pơk tât ăn Kon Dul Păng nơm. That He gave His only, ăn ma bu nơm, only Son, chroh ma Kon nây. That whoever believe in Him, mâu rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh n'ho ro. Shall not perish. The Father, the Son, and the Holy Spirit, gŭ ndrel ma phung chroh he, be with you all. Jêng lĕ ma huêng gah Brah Ndu. Amen. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we found. But we never realize a baby born one blessed night give us the greatest gift of our lives. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To the world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. Rồi tình cay trôi qua, tôi thấu những món quà, hình gió hạt những gì Chúa đã vì tôi. Vào một đêm tôi mây sương mù, ngoài trời âm u sương rơi lạnh giá. Gió cuốn trong người tôi, là bước nhà cha. Chúa ơi, vì cớ sao Ngài tuôn huyết lăng lầy? Phải chăng vì cớ tội tanh Chúa đã tan còn chỉ Nhắc nhở trong đời sống mỗi người chúng ta. Anh em có thể đến với Chúa giờ này. Chúa yêu chúng ta, Ngài luôn ở cùng chúng ta, Ngài luôn giao phó chính bản thân Ngài vì chúng ta. If any one of us in here, God has touched your heart, don't be afraid. Come up here and receive God in your heart. We have other pastor here gonna pray for you. So let's open our heart, open our mind if God are touching you. All stand up if you are able, so the pastor can pray. Lạy Đức Chúa, năm 2025, chúng con rất là háo hức đang đón những ngày vui tươi, vinh quang. Ngày đó là ngày của Chúa đã đến thế gian bao nhiêu năm qua. Hôm nay chúng con đã chuẩn bị để đón Chúa, nhưng mà tấm lòng chúng con rất là băn khoăn, rất là nhiều công việc này nọ này kia để lo.